Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu, ke lata ia mo e afiafi Gofua nei, ko e aho 12 he mahina ha Aokuso. Fakamua, ko e aho Falaile he faahi tapu kua mole, kua liu ai e vakalele Air New Zealand fai lekua foki, mo e lauia ai molea e 100 e tau pasese kua amanaki ai ke lele atu ai ke he motu na ko Niu Silani. Kumi atu ke he kautaha Air New Zealand, ka e nākai la moua mai ia falu a vala tala hagaao ia ko e heigoa e mena ne tupu mooli ke he lekua nei he aho Falaile he faahi tapu kua mole. Iloa ai ko e malona ai e vakalele ne hake mai he aho Falaile, ka e nākai mahino mitaki ko e heigoa e lekua. Molea e 100 e tau pasese ne liliu atu ke he tau hotela mo e tau kaina, mo e liliu hake ke he malē vakalele he pogipogi aho Faiumu, ke fakatali e vakalele ne hau pauaki ke ta atu a lautolu ki Okalana. Ka e tū agaia e vakalele ne fai lekua. Kua hake mai pauaki falu a tau tagata gahua mai he Air New Zealand ke taute e vakalele, mo e maeke ai ke lele atu he pale lā he aho Tapu i ne afi. Ko e lekua ke ua aki a nei kua tupu ai ke he tau vakalele kua malona ai he hohoko mai ki Niue. Ko e mahina ha Iuni ne taha foki e lekua pehē nei ne kua tupu ai, mo e fakafano mai pauaki taha vakalele mai he kautaha Air New Zealand ke ta atu e tau pasese ki Okalana. Pehē mai e hukui ha Niu Silani ki Niue, ko e lilifu ko Kirk Yates, kua fiafia lahi a lautolu ke ta hake mai e taha matakau ne talaga ai e kifaga ne fakahigoa ko Vai, ke fakakite ai ke he ha tautolu a motu he faahi tapu nei. Hohoko mai pauaki a lautolu he maama he aho nei. Kua amanaki ai e matakau nei ke fakakite fakamua e ata kifaga nei ke he aho Lotu, ke he fale tali fenoga Scenic Matavai. Ko e ata kifaga nei hagaao ia ke he moui he tama fifine Pasifika, mai he magaaho ne tote ai a ia, ato hoko atu ke he magaaho ne matua ai a ia. Kua poki ai e ata nei ke he valu e motu he Pasifika, mo e fakakite ai e tau aga fakamotu kehekehe mai he tau motu valu ia, ko Fisi, Toga, Solomona, Atu Kuki Ailani, Samoa, Niue, mo Niu Silani. Kua talaga ai he matakau ne fakahigoa ko Brown Sugar Apple Grunt Productions. To fakakite fakamua ki Niue he aho Lotu he faahi tapu nei, ke he fale tali fenoga ko Scenic Matavai, ke lata ni mo e tau uiina. To liu fakakite foki he aho Tuloto ke he maaga ko Mutalau, ko e matakavi ia ne poki ai e vala ata ha Niue. Kua fakamaama mai ai he takitaki he matakau tāvili hila he faahi gahua hila he motu ko Hui Paola, e tau kakano he ati lekua ai e hila he tau faahi tapu kua mole, mo e taute e taha puhala ke fakahoahoa e tau magaaho ka moui ai e hila ke he faahi tokelau mo e faahi toga he motu. Kua molea e tau malolō he tau inisini ia. Kua leva tei, kua lata ke fakafoou, ka ko e pihia ni ka ha, ai ko e mena o atu ke he fale koloa PJ a Hatoea ke ta mai. Ko e tau tupe ni ka ha ke ta mai aki. Ai mukamuka foki e tau laliaga ia. Ka ko e heigoa logona ki ai e hane kumikumi agaia, mo e lali ke moua taha inisini ke lagomatai ke he tau hila ha tautolu, ha ko e mogonei kua kitia ai ka ha ke he tau koloa foou e tuga e tau malolō hila mai he lā. Kua molea hake tei e malolō he fai e tau solar ke he tau inisini ha tautolu. Ko e tau puha hila, ko e 1.2 e megawatt he malolō hila ke store i loto he tau puha hila i ko. Ka ko e magaaho ka otioti, tuga pē ka kua otioti tei e hila he fakaaoga. Kua oti mai ke he tau inisini ha tautolu ka ha, kua oti fahia ke tāvili e hila ke lata mo Niue, mo e fagai aki foki e tau puha hila ia. Kua lata tei he mogonei ke moua taha koloa foou ke lata mo e tau tāvili hila ha tautolu he motu. Ai ni ka hane gahua auloa mo e fakatonu, ko e fiafia e tau fakaotiaga ka ha ke he tau talahauaga nei. Pehē a ia, ko e taha ni e inisini ne gahua mitaki, mo e kua liuaki mai la ia e taha inisini malona ne ta atu ai ki Niu Silani ke taute. Kua maeke ai he taha enisinia ke fakatū ai he aho Tuloto he faahi tapu kua mole. Ko e amanaki foki ke gahua ki ai taha enisinia ne hake mai pauaki he aho Falaile. Fakailoa mai e ia e tau kakano ati nākai maeke ai e tau enisini generator nei ke fua e mamafa he fakaaogaaga he hila he motu he tau magaaho nei. Kua fakatai atu ke he tau kua mole, po ke ua tau kua mole, to hoko mai e vala ia he solar foou he fale gagao e 600 kilowatt. Mai fakamua he ua tau kua mole, ke fakamaama atu ke he motu, ko e tau malolō hila ne manako ki ai e motu ke he tau magahala ia, ko e vahā loto he 500 ke he 600 kilowatt. Hoko mai ke he matahiku tau kua mole, hane hake fakahaga ke he 700 kilowatt. Ke he magaaho nei, kua teitei tei ke katoa e 900 kilowatt he malolō hila ne manako ki ai e motu. Ko e mena ia, kua ai ti hokotia e tau malolō he enisini ha tautolu, ke lagomatai atu kaeke kua mate fakalutukia e hila he motu. Taha e fakatutalaaga ne kua fakahoko ai ke he faahi tapu kua mole, ke lata mo e tau matafakatufono mo e tau maveheaga UNESCO ma e Faahi Taoga Niue. Fakatutala ai a BCN News mo e ulu fakatonu he Faahi Taoga Niue ko Moira Enetama ke he mahuiga he tau fakatokaaga nei. Ko e tau fakatutalaaga ke ua aki nei, ne taute ai he matagahua Niue National Commission for UNESCO, ke vesevese po ke liliu ke moua loto matala mai he Fakatufono Tohi Taoga Niue ne fakamooli he tau 2012. Ti pihia foki mo e tau maveheaga ne fakamooli ki ai a Niue, po ke nākai la fakamooli a Niue, putoia e levekiaga he tau koloa fakamotu ha Niue. Nākai ko e gahua mukamuka nei ke, po ke fina atu a Niue ke fakamooli e tau maveheaga nei. Ha ko e mena ha ha i ai e puhala loa, ke taute e tau kumikumiaga, mo e moua foki e tau talahauaga, mo e fakatatai ke he utaaga he fekau ko e maeke nakai e motu ke leveki, po ke fakatumau e tau puhala he tau fakailoaaga ki a lautolu i he UNESCO. Pehē e Komisina ha UNESCO ke he motu ko Niue ko Birtha Togahai, ko e kakano ke he tau fakatutalaaga nei, ke iloa hokulo e tau aga fakamotu ha tautolu, mo e ke fai maamaaga foki ke he tau matafakatufono Taoga Niue, mo e falu matafakatufono kua putoia ki ai. Fakamanatu mai foki he ulu fakatonu he Faahi Taoga Niue ko Moira Enetama, e tau faga mena kua lata ke mailoga ki ai hagaao ia ke he tau fakamooliaga ke he tau maveheaga pehē nei. Ko e fakamooliaga ne taute ai Niue he tau 2001, putoia e maveheaga ia ke he tau koloa, taoga, ne maeke a tautolu ke kitia mo e amo, tuga ia ko e tau matakavi talahaua, ko e tau koloa tufuga ne maeke a tautolu ke kitekite mo e kitia ke he tau mata. Ha ha i ai foki e falu a veveheaga he tau taoga he motu nei, ne nākai maeke a tautolu ke amo po ke kitia ke he tau mata, ko e tau koloa ia, ne ha ha i ai ni ke he tau manamanatuaga po ke tau loto matala he tau tagata, ko e tau puhala, po ke tau tauteaga fakamotu, ke he tau mena kehekehe. Haia foki e veveheaga he magaaho nei ne manako lahi e UNESCO ke fakamooli atu a Niue, tuga ia ne fakakite atu he magaaho kua mole, nākai mukamuka ke maeke ni a tautolu ke taute e tau fakamooliaga, ka e nākai la fai kumikumiaga po ke fai talahauaga laulahi a tautolu ke he tau maveheaga nei. Kua fakafoou tuai e fale tokoluga he malē vakalele ne fakahigoa ai ko e Airport Control Tower. Ko e tau gahua ke fakafoou e fale nei, kua fai magaaho foki he kamata mo e fakatutala ki ai, ka kua maeke e fekau nei ke taute he faahi tapu kua mole. Kua uta kehe e ulufale tuai, mo e talaga pauaki ai e ulufale foou kua tokoluga hake mai he fale fakamua. Ko e matakau gahua ha Doug the Builder, kua talaga ai mo e gahua ke he fakafoouaga he fale nei, mo e fakatupe ai he taha potaaga tupe asset maintenance he Fakatufono Niue. Pehē mai e tau kamuta ha Doug the Builder, ko e amanaki a lautolu ke fakakatoatoa e tau gahua ke he matahiku he mahina nei, ka tamai mo e fakatū ai e tau koloa ki loto he tower foou. Talahau mai e ulu fakatonu he Faahi Transport ko Sonia Talagi, ko e mena nākai fai amanakiaga ke hiki ai e Civil Aeronautics Board, ka e kua fakatutala ai mo e tau pulotu, mo e pehē a lautolu kua lata tonu ni ke fakafoou oti, ati taute pihia ai. Kua fakamooli mai ai he faahi leoleo, ko e taha e kumikumiaga he magaaho nei, ke he taha lekua ne tupu ai, ke he ua e okioki faahi tapu kua mole. Pehē mai e takitaki leoleo ko Tony Edwards, ko e faahi tapu kua mole, kua gahua ai e tau ofisa leoleo ke he kumikumiaga nei, ka e nākai la fai hokotaki ia kua tā pauaki. Iloa e BCN News, ko e taha e fifine mai he maaga ko Alofi, ne kua hokotaki e ia ke he faahi leoleo e taha tagata taane mai he maaga ko Alofi, ha kua keli mo e fakamamahi a ia. Ko e lekua nei ne tupu ai ke he okioki faahi tapu fakamua. Kumi atu ke he faahi leoleo he aho nei, mo e pehē mai a lautolu nākai la fakakatoatoa ia e tau kumikumiaga nei ke he hokotaki nei. Pehē mai a lautolu nākai la fai hokotaki ia kua tā he faahi leoleo. Mui mai he taha vala tala he faahi tapu kua mole, hagaao ia ke he tau fanau aoga ne kua fakahala ai he aoga, ha ko e tau inu kava. Kumi atu ai a BCN ke he matakau he tau fuata he motu, kua heigoa ha lautolu a tau manatu, ke hagaao ia ke he lekua nei. Hanei e tau manatu fakakite he hagai takitaki he matakau fuata he motu, ko Tifaga Tupuliu. Ai ko e mena foou. Ka ko e mena lahi kua kitia ki ai e lahi pihia e numela he tau fanau ne kua lauia ai, po ke kua holia ai e tau matafakatufono e aoga ke he magaaho tonu nei, ha ko e kava. Ti haku a fakataitai ke haku a magahala fano aoga. Mooli fai mena pehē nei ne tupu, ka e taha ni e tama po ke, ha ko e magaaho ia foki, malolō foki tau matafakatufono he tau faahi leoleo ke taofi e tau fanau e o atu ke he tau fale koli. Ha ko e vahā mo e tau mena, ti lafi foki ki ai, ai fai tauteaga ke lata mo e tau fanau tau magaaho okioki aoga, ke o atu ke gahua ka totogi tupe. Ti haku a kitiaaga ke he magaaho nei, monuina e vahā, mo e ha i ai e tau mena mumui mai. Ka e haku foki kitia ko e tau fanau ne o aoga ka e gahua part-time, gahua tupe. Ko e tau fanau ia, ko e taha puhala ia ke liu ke onoono ki ai, mitaki ke fakagahua e tama he magaaho ne fano aoga, ha ko e ka moua e tama e tupe, kua manako tei ke fakatau e mena ne manako. Manako foki ke fakatutala mo e komiti ha mautolu mo e peresiteni ha mautolu, ke moua taha tauteaga ke he tau aho i mua, mo e moua taha tauteaga ke kau fakalataha mo e faahi gahua leoleo, mo e falu a tau faahi gahua kehekehe, ke maeke ke lagomatai ke fagaiaga ka ha e tau momoui he tau fanau, mua atu e tau fanau aoga ke he magaaho nei, ne kua lauia lahi ke he tau amohia e kava mo e tapaka. Pehē foki e takitaki leoleo ko Tony Edwards, ko e tau faga lekua pehē nei, kua lata ke auloa ke kumi lagomatai ma e tau fanau he motu. Pehē a ia, ha ha i ai e tau matafakatufono kua maeke ia lautolu ke he faahi leoleo ke hokotaki. Ka e fakauaua a ia ke hokotaki e tau fanau nei, mo e tā atu a lautolu ke he fakafiliaga, ato iloa ko e fai puhala foki kua lata ke taute, mua atu ke lagomatai e tau fanau ke maama e lautolu e tau matafakatufono nei. Pehē a ia, to liu ni a lautolu ke fakamoui mai foki falu a tau fakatokaaga gahua he faahi leoleo fakamua ne fakahigoa ai ko e Blue Light, ke fai tauteaga ke he tau faga mena pehē nei. Ka ko e tau tupe ni kua gahoa ke he magaaho nei, ke maeke ai ke liuaki mai e tau fakaholoaga nei. Pehē a ia, nākai ni ko e tau mamatua kua lauia ki ai, ka kua lata ke kau fakalataha e tau faahi gahua oti, mo e tau matakau fuata. Pihia mo e aoga, mo e tau mamatua, ke lopoti mai e tau fanau, mo e fai tauteaga kua aoga mo e mahuiga ke he tau moui fuata. Ke mailoga he tau fanau foki e kelea he inu kava kona, ka e nākai la hoko ia e tau tau fafati ke he matafakatufono ko e 18 e tau tau moui he tagata. Ke fakaoti aki ai ha tautolu a tau vala tala ke he afiafi nei. Tolo atu ai manu tau tagata ke he maaga ko Lakepa Maleloa he aho Faiumu he okioki faahi tapu kua mole, ke lata ai mo e aho fakatātā he maaga. Pehē e tokologa kua fuluola lahi e aho he maaga, ko e loga e tau uga mo e tau kai kehekehe kua fakafua atu ai ma e aho. Loga foki e tau kato uga ne sela fakalafolo ai. Fakafeleveia ai he takitaki he matakau tufono takitaki maaga he maaga ko John Opu Sekia, mo e hafagi ai he hukui palemia ko e lilifu ko Pokotoa Sipeli e aho. Ko e aho fakatātā ne amaamanaki atu ki ai ke he matahiku he mahina nei, ko e aho fakatātā he maaga ko Togulu Tamakautoga, ko e amanaki ke fakahoko he aho 24 he mahina nei. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Monuina e pō, nonofo ā.